Aski jayp'ukipanay, hermano. ¿Kunas sutimaxa? Freddy. Ah, Freddy, siemprepini jumanaka ist'anipxsma. Kullakamari tuku alwanaka siemprepini ist'anipxsma, hermano. Ya. Sí. Naxa. Astañan, ¿kunar purt'aniwayta, jilata Ruperto? Nayaxa purt'aniwaytwa. Jaya tempranopan purt'an jayat kuchapma. Mä, este, noticiampi purt'aniwayta. Naxa, este, comunict'asiway muntxa aka comunidad, mis compañeronakaxaru comunict'away muntxa, nanakax mayiptwa aka, este, asociación nanaka EBC utjapxitu, este, federación EBC, Instituto de Ceguera. Ya. Ukat nanakaxa mayt'aptwa, este, aka gobiernoru, este, nanakaruxa sapa maraw waxt'apxitu, ukat chaxan aumento mayt'aptxa, mä aumento mayt'aptxa, ukat marcharu mist'añ munapxta, ukatakiw comunict'awayäxa, compañeros, compañeronaka khitinakas radio ist'asipkta, ukat ukaru jutapxasma viernes 2 la tarde, ukaw qallt'asin reunionaxa, este, mä marcha, marchampiw saranthapa, hermano Freddy. Ya. Ukatxa, este, nanakax mayipta mä aumento, este, ukatxa, ukxaruxa primera parte, aumento de bono, después segunda parte, este, canasta familiar, ukanak nanaka mayipta, yaqhipaxa janiw sums aljasipkiti yaqhipanakax, janirakiw sums, juk'aki trabajasip yaqhipakan tanto, como nakaw trabajasip compañeronakax, ukat comunict'asiwañ muntxa, ukat aka, este, viernesataki, 2 la tarde, ukaw qallt'asini, hermano Freddy. Jichha viernes. Jichha viernes. Jichha viernes, y hasta paya jayp'u pacharu kawkhansa jumanaka tantacht'asipxäta, ukat uka ch'axwañtasiwimp sarantapxäta. Nanakax, este, sabeñ muntwa, este, iglesia San Pedro, uka puertanak nanakax ukaru tantacht'asipxäx, este, hermano Freddy. Ya. Ukat, este, taqpachan comunidad campo käkanakan yaqhipax isch'ukipxi compañeronaka, afiliadonaka, ukat uka purt'anipxaspa sasaw saber, este, hermano Freddy. Waliki, hasta taqpacha nayra wisanakas istanay, ¿no? Nayrat usutanaka. Nayrat usutanaka, ukatxa, ukakamakit, jan ukax utjarakicha sañani, ya, jinchu wisanaka, jinchu. No, jan ist'apki, pero nayrat uka usutanaka. No videntes, no videntes. Ya. Sí, ukat namaxa maya ruwt'asiñ munaraksma, hermano Freddy. Ya. Akan nan celular mä convocatoria, este, apayanipxitwa wasayp'uxa. Liyt'añ puedes, si puedes, espate, hermano Freddy. A ver, liyt'awaña, ullart'awañani. ¿Kawkinki celularamaxa? Anchita, anchita apst'akan. Apst'ata, bolsillon, ya está, bolsillon. Ust'ataraki, bolsillon, jilat kullakarak. Aka, Qanaw saski akana, este, Emilio Ventura, ukankaski convocatoria saski ukan. A ver, Emilio Ventura, ¿no? Sí. A ver, taqtañan kawkinkisa, ya está, akan pachaya. Emilio Ventura, siempre, ya está. Jay ukan jilat kullakanak, jumanakas jawillt'ataptaw jichha viernes, tantacht'asipxäta aka plaza, kawkitixa San Pedro. San Pedro. Ay, iglesia punkuna, tantacht'asipxäta, kunayman amtawinakaw utji, ¿no? Jay ukat jupanakaxa unxtasipxani, mayt'awinakas utjarakiwa jilat kullakanaka. Askiwa sarant'añax akhama, ya está, jan yanapt'awinakas utjchi, jay uksa tuqita, ¿no? Kunatix kullakanansi, ya está, awispachaxa akhama nayrat jan uñjktan ukaxa, t'aqiwa sarnaqañaxa calles tuqinakan, janiw jilat kullakanakas awispacha yäqaskarakiti. Y lamentablemente es un tema muy preocupante, hermano Freddy, porque mire usted que hay personas que somos, dejamos de ser empáticas con el otro, y lo decía bien el hermano, hay muchas cosas que necesitan este sector, ¿no? Para ser atendidos, pero no hay la atención correspondiente porque obviamente ellos no se los toma mucho en cuenta. Y obviamente incluso en las calles, y el hermano lo decía bien, tenemos bastantes necesidades y se puede ver en varios sectores en la ciudad de La Paz, donde precisamente hay muchos hermanos no videntes que se ganan la vida, obviamente, ¿no? Realizando canciones, van realizando la venta de algunos productos y es la única manera en la cual ellos pueden recaudar recursos económicos. Entonces también es necesario que puedan precisamente, ¿no?, las autoridades dar la atención correspondiente a este sector. Y lamentablemente lo reiteramos, ¿no? Muchos dejan de lado también la empatía y no los ayudan ni siquiera a cruzar las calles. Hay una trancadera y una persona no vidente en este caso está pidiendo, ¿no?, o con discapacidad, poder parar a los vehículos para que ellos puedan pasar de una vereda a la otra. Y nadie los ayuda. Algunos sí, incluso algunos efectivos policiales realizan esa tarea, pero otros lamentablemente no. Entonces, eso es lo que preocupa, porque no tienen la atención correspondiente. Igual, lo mismo sucede en los bancos. Cuando tienen que realizar el cobro de sus rentitas, de la mensualidad que les da el gobierno, lo propio, ¿no? Les hacen esperar, le hacen perder su tiempo y lamentablemente esto no puede estar ocurriendo. Y a las autoridades, por supuesto, ¿no?, al instituto también, de donde forman parte ellos, deberían de darle la atención correspondiente, porque necesitan atención y es uno también de los sectores más vulnerables que existen. Y debemos darle la atención correspondiente. Y hay personas adultas mayores que mucho más aún necesitan la atención. Niños, niñas también que se ven en las calles, que están lamentablemente vendiendo dulcecitos o vendiendo algún tipo de producto para poder sobrevivir. ¿Y acaso no debería de ser también una responsabilidad tanto de los municipios como también de las autoridades departamentales o nacionales? Ese también es otro punto en la cual debemos tomar muy, pero muy en cuenta, hermano Freddy. Ay, ukaw, ya está, kunatixa convocatoria taypis jan ist'arañ munkitix, ¿no? Ya está, kamachkarakiñäni. Jilat kullakanaka, khitinakatix nayrat ust'atapxta, ¿no? No vidente ukham uñt'atapxaraki jupanakaxa. Ya está. Aruma, viernes uruwa, ya está, jawillt'atapxta, tantacht'asina, sarant'añataki, unuqtasiwinaka. Mayiwinakaw utji, ya está, ukanakax janiw ist'atakiti, sasina. Kunapacharus tantacht'asipxät jilata Ruperto? Amt'awiñäni markachirinakar jumakipki, jawillt'awayam. A ver, este, jichha aka viernes a 2 la tarde, ukaru tantacht'asipxa, tantacht'apxiñan saptwa. Uka iglesia, uka punkunak, San Plaza, uñkatas uka iglesia, uka punkunak. Ukat kapasakiraki yaqhipax, IBC uka punkur sarapis janiw, este, iglesia punkun tantacht'asiñan, compañeronaka, kawkhanakis ist'asipkta yaqhipanakax kampun, yaqhipax jakasipi. Ukat jichhax comunicación jawst'asipki compañeronaka, sasa saber este hermano Freddy. Tal vez, este, esposa, quechua aruta, tal vez arst'awarakchispa. A ver, quechua aruta arst'awayñäni, kullakita, y hasta wawampiki jupax jutant'arakitana, wawa arst'asaraki kullakanansa uksa tuqina, y hasta, a ver, kullakaru art'ararakiñäni, a ver, quechua aruta jawillt'awayam kullaka, markachirinakar khitinakatixa, aka nayrat jan uñjapki jilatanakaru, jutantapxañapataki viernes jayp'u tuqiru. Sí, nuqa, buenas tardes don Freddy, nuqa kay qhichwamanta parlarispa kasaq. Arí, naqa marcha, chayqa seguro kanqa, kay viernesta marcha kanqa, 2 de la tarde, juntakuspa kanqa, napi, chay Plaza San Pedro, chaypi kanqa. Tukuy no videntes jamuchunku campomanta. Kunitan rato uyarimushankuchari, compañeros no videntes tukuy jamuchunku marchaman, 2 de la tarde kanqa marcha. Nuqa chayta parlarispa kashani, Victoria Mancilla. Nuqa chayta parlarispa kashani. Nuqaykuqa mañaspa kashayku bono indigencia, canasta familiar. Nuqaykutaqa mana kay gobiernopis nuqaykutaqa yuyarikuwaykuchu. Nuqaykutaqa qhawarpariwayku. Mana gobierno nuqaykumantaqa llakikunchu, mana yuyarikuwaykuchu. Chaynutiku nuqaykuqa marchata nuqaykuqa marchaspa kashayku. Chayllata nuqa parlariyman, don Freddy, eso chaylla parlariyman. Gracias. Muy bien, ahí también teníamos las declaraciones de la hermana que está realizando esta convocatoria para este próximo viernes. Recordémosle, es a las 2 de la tarde la concentración en la Plaza de San Pedro. A todas las personas no videntes, apersonarse este viernes a esta reunión muy importante que van a tener, hermano Freddy. No, jay ukaw jilat kullakanaka, ¿no? Jichha viernes, 2 jayp'u pacharu, Plaza San Pedro, jay ukan iglesia utjix, ¿no? Iglesia punkura ya sarant'apxam jilat kullakanaka, khitinakatix jan uñjapta juma. Kunayman mayiwinaka utji sasin saraki, irxat'apxita, sí, aka bono, ¿no? Irxat'ap utjañap, ukat canasta familiar. Jay ukaxa sapürunjamay irxatxaraki jilat kullakanaka, ¿no? Jupanakaxa callenakan uñjaptanwa. Tarjetanaka alxt'asipxi. Inas dulcecitonak alxt'asipchi. Yaqhipanakaxa jayllint'apxiwa. Jay ukampiw qullqi, yasta jupanaka, yasta katuqt'asipxi. Jay ukampikiw alt'asipxaraki, ¿no? Llakiwa jilat kullakanaka. Gobierno uksankirinakasa, aksa tuqit amuyt'asinxa, yanapt'apxaspa, kusaspaya, ¿no? Jani jupanaka uñjapkitix. Uñjapxaspa ukaxa, yast irnaqt'ayrix sarantapxaspay. Kunayman irnaqt'awinakan sarantapxaspa jupanakaxa. Jilata, kullaka, inasa jumanakaxa calle tuqinan uñjapxsta, sarant'iri. Mä calleta yast khurkatar makatap, yanapt'apxañäni jupanakarus, irpkatt'awayapxañäni, sikt'apxañäni, kawkïrus sarasta, ukaru yanapt'añäni, ¿no? Mä akatjamat jiwasasa, jay ukhamar puriraksnay kullakanansi. Y es un tema lamentable que a cualquiera le puede pasar, nadie está libre de este tipo de eventualidades, y esperemos simplemente que también toda la población de este sector no vidente participe, porque tienen varias demandas que realizar a las autoridades pertinentes. Jay ukawa, jilat kullakanak. A ver, qhip qhipa arumpi jilata Ruperto, yasta arst'añäni, kunatixa mayampi jawillt'awañäni markachirinakaru, jutapxañapataki jichha viernes jayp'u tuqiru. Sí, hermano Freddy, hasta mayampis jawillt'awaykakiwa, uka ist'arinaka aka jutapma, aka compañeronaka, aka iglesia puerta San Pedro, uka plaza uñkatasiru, ukar jutapma. 2 la tarde punto ukaw qalltasiñäni, marchampi sarantawañäni, sasaw sirist hermano Freddy, nanakaxa mä aumento mayipta bono, sapa mar waqt'asipkit uka, después uka taqikuna yatitaxa, yatiparaktan, akan taqikunaw jilxattawixi, awisa nanakaxa, awisa yaqhipax alxt'asisaw sarnaqapxi kunayman dulce, yaqhipanakax como kant'asisaw sarnaqapxaraki, nas ukhamaraki sarnaqarakt compañero, hermano Freddy. Ukat na, uka saberista, ukat canasta familiar, bono aumento, uka pa, este, punto nanakax marchir sarantaña munapxta, hermano Freddy. Uka saberista, manakax arunt'awapxaraksmawa, sena nayraqatar sarantasipkakma, hermano Freddy, ukhamaraki hermana Nancy, sigan adelante. Hermano Freddy. Naxa ukch'aru arst'awirista, sigan adelante, hermano Freddy. Juma kawkhitansa jayllint'ta, jilata Ruperto? Naxa, este, Ceja patanak sarnaqt'asta, uka ferianakaru na sart, hermano Freddy. Uka patanaka a veces aynach sarakta, ukhama, naxa mäkit sira sarakta utaru familiar mantiñataki, hermano Freddy. No, askiw, askiw. Bueno, jallallakipan jilata Ruperto, nayraqataru sarant'asipkakim, ukhamasti niyawa jilata kullakanakas ist'apach, ukhama viernes jayp'u 2 jayp'u pacharu jutantapxani, tantacht'asir, ukatxa k'achampikiw sarantapxarakita jilata Ruperto. Ya, hermano Freddy, entonces na, karu, gracias, walikpin katuqt'apista micrófono mayt'atamata, hermano Freddy. Walik. Ya. Walik sarant'awxat, jikisiñkamapan. Jikisiñkamapan, hermano.